ꓮ ꓡꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ꓾ ꓥꓶ ꓟꓶ ꓜꓽ ꓓꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓪ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ past perfect tense ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ past continuous tense ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ past perfect tense ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓚꓬ ꓙꓳ ꓟꓶ ꓚ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓪꓽ ꓝꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓚ ꓠꓹ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓡ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓢꓴ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓟꓲ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓒꓴ ꓮꓸ ꓠꓹ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓮꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓙꓳꓽ ꓦꓬ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ꓾ ꓮꓸ ꓒꓴ ꓟ ꓖꓶ ꓙꓳꓽ ꓦꓬ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓠꓯ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ꓾ ꓕꓲ ꓓꓽ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮꓸ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓒꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ꓾ ꓮꓸ ꓒꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓽ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓞꓹ ꓕꓶꓸ ꓠ ꓡꓽ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ꓾ ꓮꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓡꓽ ꓡ ꓐꓯ ꓙꓳꓽ ꓦꓬ ꓙꓳ꓾ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓞꓲ ꓙꓲꓹ ꓐꓶꓽ ꓔꓯ ꓡꓽ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮꓸ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓠꓹ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓙꓲꓹ ꓔꓯ ꓡꓽ ꓛꓲ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮꓸ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓠꓹ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓒꓴ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓒꓴ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ꓿ ꓮꓸ ꓒꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓽ ꓬꓲ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓡꓽ ꓬꓲ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ꓾ he had gone home ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓘꓪ ꓡꓽ ꓬꓲ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓠꓲ had gone ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ past tense ꓕꓲ ꓟ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓚ ꓚ ꓔ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓠꓹ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓔ ꓡ ꓛꓲ ꓡ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓪꓴꓸ ꓙꓵꓽ ꓟ ꓡ ꓛꓲ ꓔ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓒꓴ ꓔꓯ ꓡꓲ ꓧꓪ ꓟ ꓡ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓔ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓒꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓘꓶ ꓕꓯ ꓡ ꓡ ꓥꓳ ꓢꓯꓸ꓾ ꓞꓲ ꓙꓵꓹ ꓐꓶꓽ ꓔꓯ ꓡ ꓛꓲ ꓡ ꓥꓳ ꓢꓯꓸ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓠꓹ ꓠꓲ ꓧꓪ ꓟ ꓧꓪ ꓟꓶ ꓔ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓒꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓽ ꓦ ꓖꓴ ꓫꓵꓽ ꓠꓯ꓾ ꓡꓽ ꓦ ꓖꓴ ꓓꓴ ꓪ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓐꓯ꓾ he had gone home꓿ He had gone ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ past perfect tense ꓔꓴ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓽ ꓦ ꓖꓴ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓽ ꓦ ꓖꓴ ꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ꓾ ꓣꓳ ꓡꓽ ꓦ ꓗꓷ ꓖꓴ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓡꓯ꓾ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ past perfect tense ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ positive sentence ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ Positive sentence ꓗꓪ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓲ subject plus had plus third form plus objective ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ past perfect ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ third form ꓙꓳ ꓗ ꓡ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓮꓸ ꓒꓴ had gone to school ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓮꓸ ꓒꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓙꓳꓽ ꓦꓬ ꓙꓲ ꓦ ꓖꓴ ꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓙꓳꓽ ꓦꓬ ꓖꓲ ꓪ ꓐꓯˍ ꓟ꓾ ꓙꓳꓽ ꓦꓬ ꓖꓲ ꓦ ꓖꓴ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮꓸ ꓒꓴ had gone to school ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓢꓲ ꓑ ꓡꓰ ꓤ ꓤ ꓓꓳ ꓫꓬ ꓟ ꓐꓯ ꓔ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓔ꓾ I had already eaten food ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓙꓽ ꓥ ꓤ ꓤ ꓦ ꓖꓴ ꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓠꓲ I had eaten food ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓛꓬ ꓥꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓥ ꓠꓬꓲ already ꓖꓶ ꓗꓷ ꓖꓶ ꓔ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓦ ꓖꓴ ꓗꓷ ꓪ꓾ ꓮꓽ ꓢꓲ ꓑ ꓡꓰ ꓤ ꓦ ꓖꓴ ꓗꓷ ꓪ꓿ Past perfect tense ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓡꓯ꓿ Had you seen? ꓠꓴ ꓟꓴ ꓗꓷ ꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪꓽ ꓥꓪ ꓠꓯ꓾ ꓠꓴ ꓟꓴ ꓦ ꓗꓷ ꓪꓯꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓯ꓾ ꓟꓴ ꓦ ꓟ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓪꓯꓼ꓾ ꓠꓴ ꓟꓴ ꓟ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓪꓯꓼ ꓐꓯˍ ꓪ ꓡꓰ ꓠ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓥ ꓪꓽ ꓠꓯ꓿ Had you seen? ꓠꓴ had you seen? ꓠꓴ ꓟꓴ ꓦ ꓗꓷ ꓪꓯꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪꓽ ꓥꓪ ꓠꓯ꓾ ꓟꓴ ꓦ ꓗꓷ ꓟ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓪꓯꓼ ꓐꓯˍ ꓪ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓠꓯ ꓣꓳ ꓥꓪ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓽ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓡ ꓠꓲ ꓠꓲ WH family words ꓟ ꓔ ꓡ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ꓾ What had you seen? ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓴ ꓦ ꓖꓴ ꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓾ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓴ ꓦ ꓟ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓯ꓾ ꓠꓴ ꓟꓴ ꓗꓷ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓬꓲ꓾ ꓟꓴ ꓗꓷ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓴ ꓗꓷ ꓪ ꓟ ꓟꓽ ꓪꓽ ꓧꓪ ꓥꓪ ꓠꓯ꓿ Had you seen? ꓠꓴ ꓟꓴ ꓗꓷ ꓪ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓠꓯ꓾ ꓔꓲ ꓑ ꓗꓳ ꓗꓪ ꓮ ꓒꓴ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓖꓲ ꓙꓳˍ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓗꓷ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓪ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓓ꓾ had you seen ꓮ ꓒꓴ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓪ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓔ ꓥꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓬꓲ ꓠꓴ ꓟꓳꓻ ꓮ ꓒꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓔ ꓥꓳ꓾ ꓟꓳꓻ ꓦ ꓟ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓢꓲ ꓑ negative sentence ꓟ ꓡ ꓡ ꓥꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓔꓱ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓔ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓳꓻ ꓦ ꓗꓷ ꓪ ꓮꓽ ꓢꓲ ꓑ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓬꓴ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ꓾ What had you seen? ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓔ ꓥꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓲ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓠꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓪꓰ ꓓꓽ ꓠꓲ interrogative plus negative sentence ꓥ ꓪꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓪꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓪꓴꓸ ꓟ WH family words ꓟ ꓖꓶ ꓔ ꓗꓹ ꓮ ꓔ ꓟ ꓔ ꓗꓹ ꓮ ꓔ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓖꓴ ꓢ ꓠꓲ had plus subject plus not plus Third form plus objective ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓪ꓿ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓡꓯ꓾ had ꓮ ꓒꓴ not gone to school? ꓮ ꓒꓴ ꓙꓳ ꓦ ꓟ ꓖꓶ ꓦ ꓗꓷ ꓟ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓪ ꓐꓯ ꓟ ꓥ ꓪꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓢꓲ ꓗꓴ ꓮ ꓒꓴ ꓙꓳ ꓦ ꓟ ꓙꓲ ꓦ ꓟ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓪ ꓐꓯ ꓟ ꓥ ꓪꓳ ꓠꓯ꓾ ꓟ ꓥ ꓖꓶ ꓥ ꓟ ꓥ ꓙꓳ ꓖꓶ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓖꓶ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓮ ꓒꓴ ꓙꓳ ꓦ ꓟ ꓖꓶ ꓦ ꓟ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓐꓯ ꓓ꓿ Had ꓮ ꓒꓴ not gone to school ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓔ ꓥꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓫꓴ ꓫꓴ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ past perfect tense sentences ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓑ ꓡ ꓔꓲ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓫꓴ ꓫꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓫꓬꓹ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓐꓶ ꓙ ꓜꓲ ꓓꓴ ꓐꓱ ꓪꓴꓽ ꓔꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓢꓴ ꓚ ꓚ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓙꓲ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓫꓬ ꓪ ꓘꓶ ꓟ ꓩꓴ-ꓟꓴ-ꓡ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓐ ꓖꓶ ꓫꓬꓹ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓣꓳ ꓡ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓬ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓟ ꓦ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓲ ꓟ ꓣꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓪ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓫꓬꓹ ꓪ ꓘꓶ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓲ ꓔꓲ ꓫꓬꓹ ꓗꓷ ꓥꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓫꓬꓹ ꓪ ꓘꓶ ꓫꓬꓹ ꓢꓴ ꓪꓰ ꓝꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢ ꓘꓶ ꓙꓲ ꓠꓹ ꓢꓴ ꓪꓰ ꓝꓲ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓫꓬꓹ ꓬꓰ ꓧꓪ ꓪꓰ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓪꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓠꓹ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓟꓯ ꓗꓷ ꓟꓯ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿